Buondì, sior diretore, un atimo so, me scusa, ma ghe saria na s-cianta de fature da firmare, no, no, anca quea del ministro. Va ben, diavolo can, fa stavolta. Porta pasiensa. Boia can. Ma parché me fasì lavorare a matina presto cusì, che no go par gnente voia? Mi go in mente de ndare in ferie ai Caraibi. Ciapa qua, dei. Grasie. Maledeto. Toh, n'altra. Vanti. Bon. E che lì saria a me pena. Eh sì, dei, toh, Madona vergola, tegnoso che no te si altro. Mi go da ndare in ferie ai Caraibi. Laseme stare, che go da prenotare le ferie. Ma chi caso xe? Me sa che xe Vinicio Scartosi. E fasemoo vegner vanti, cusì a fasemo compìa, can da l'ostia, va, no se pol mai star chieti. Mi gavevo za in mente i me bei Caraibi. E me sa che st'ano a faso un mese in pì. Ah, sì, sì. Prego, prego. Ciò. Buondì, sior diretore. Ciao, carisimo, coso. Icio. Icio, caro, ti te si uno dei pì bravi lavoratori de l'azienda. Xe par queo che ghemo deciso de tirarte zo dae spese. Ma come saria? Go parlà arabo? Saria che te pareci el fagoto. Eh, ma mi gavaria anca un contrato. Anca, ostia. E vedemolo. Sta a inpisar el fogo. Ma sio mato? Eh sì, parché? E indove i metemo i me diriti? Indove che no bate el sole. Come faso a pagar el mutuo? Eh, come? Che mi sapia mi. Te pol nar stare soto un ponte anca. Ah beh, come se i fosi pure liberi. Ridi, va. Sior diretore, come xe posibile? Se vedemo. No xe che poso tornar doman, magari ghe pensa un atimo e ghe dorme insima? No. Cosa vuto che stemo qua a pensarghe? Uno o resta o arpega, e ti te arpeghi, animo. Ciò, ma a giusta causa quaa sarisea? Ti te disi a giusta causa. Deboto, co a crisi che ghe xe, me tocarà ndar via in sata, capisito? Ma cosa? No xe mia vero, dotore? Anca masa. Vito, schei no ghi n'è. E se te vol ciapartea con qualcuni, te a ciapi col governo o col Signore, che cosa xe sempre utile. Eh, cosa vuto che te fasa, mi? Xe colpa anca de l'aluvion. E col sindaco? Anca lu. Xe che me ga tocà asarte casa, capisito? E ghe rimeto mi? Eh, ciò, un colpo ti, colpo mi, xe mejo ti che mi, però, can da l'ostia. Oh. Ma mi come faso? Go fameja! Rangiate! Poi.